Кьала Аллагьу Тааьла чӀал инава нанисса ча, кьана хцехве шалгьа мусибу ишивча. Я кьванал дуллусса ния, на ивчӀан къалчӀан нисиокъва. Дула яр, Бутарси, цигун хури деддур жула хъуру. Бутарси, Бутарси, Бутарси. Сен на аьркин да хукуда къа, Бутарси, гуда ин къада хӀисав. Астагъфируллагь. Астагъфируллагь, на тутимур чирагъар. Ва дир чара, Бутарси. Архам букким къалчӀ. Я мукун чигьан дедура. Беженугу, беженугу дакъассари утти, цадакьа дакъай. Утти, Бутарси. Дакъагу чара бакъасса, дунугу пен бакъасса, Бутарси. О, духлар сарав, ина духлар гундели тивури. О, Бутарси, ина дин кукумин бутукъа, Аьлил букъейво, Аязлул букъейво. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. برئت من كل ما يخالف دين الإسلام. برئنا من كل ما يخالف دين الإسلام. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، إلا الله، لا إله إلا الله، إلا الله، لا إله إلا الله. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. يا إلهي. Факъат ина тухум, ма, на дир кун зад хурама. Уча. Ва уча, къусу бо, на рагма яту дир кунна. Анцу даха. На вин тире ти ашева дуссия, гьа? Яр вин бутта бакъо куну, вин литир къустур куну, на тикъа дуссия. Муксса вин на, на муксса душман коншуру. Ана дар кана, ма къахвел баттака Аьлил букай ва Ая. Я Бутарси. Бутарси, кери бичин буни. Я, ва инсан ивкӀуну нур къурушран ивкӀун, ивкӀун тумбик эхвар, а? Ва, на дир кун нур къурушран ивкӀун дури тулу. На мешик кура сагъну. Сагъну дур. Мешеннигу сагъну дур. Ачу, ачу, ду. Сагъну дур, мешеннигу. Ачу. Ишара, Бутарси, иту чан мавча. Къасар не, Бутарси. Бутарси. Хек тур уссия ттукунсса арсла. Мали къанаре, Бутарси. Гьа? Я, бир-бирла Бутарси. Дур цадакьа дакъай. Ва Аязлул бакъая цадакьа Аьлингу, дула арцу 100 къуруш, а?